As we talk, Mujanjo nake mũkatie ndeke. Aindũwa naku mũkatie ndeke. Nĩ ndeke yakwa. Nĩ kati itatũ. It's me to choose. Where to go? Where to go? Na ona ndũkwĩw'a ũndũ. Nĩwĩsĩ ndienda atĩ ndũkwĩw'a nzoni. Nĩkĩtobithĩe. No. Na ndũkwĩw'a ũndũ yasya mũkatie ndeke. Ũkatie we. No, no, nĩsĩ. Ehe. Nĩlikana Masi. Yani zanoe, wendaite wa syĩndũ syonze biũ. Masi. Kazi yako ni kwenda tu, ni kuya au manze vina na kũthi. No, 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 likana. Aha. Ndizikana ipinda yenyu kana mwethana syĩndũ isu. Siva. Ve syĩndũ twasita pen pals. Pe? Pen pals. Hizi ndiye ndaita na ndiketa ni nai. Pen. Pen, yani, pen, pen, kalamu. Kalamu, Ehe. Pals, Ehe. Friend. PAL. Okay, you made it on, eh? Pen pals. Ndiye ndo, ndiketa ni Don't put words in my mouth. Alafu iwa. Ehe. Ni high school Makoni Boys. Yep. Inalikana mai. Makoni Boys. Yeah, baby, because it's a big school, eh? Na ndwĩsĩ kwasya Buffalo, kwasya Buffalo. Ndwĩsĩ kwasya Buffalo. Buffalo Soldier. Ndwĩthikĩĩsye. Ehe. Look here. Naĩ na pen pal kuma ngalĩko sya Italy, wĩtawa Fiona Yaki. Fiona Yaki. Fiona Yaki, aha, mpaka nĩwesie kũka Kenya. Mwamananĩte va? Twamanyie kwĩsĩla kũandĩkania valũa. Aha. Waandĩka valũa. Sasa wambie maũndũ atene. Wewe from Jam? I was in Form 2. Na nĩwezi kũandĩka syĩndũ isu? Twaandĩkania valũa ndu syakitaa kwetu ũkanĩvwa. Sano, sano, sano nĩsona Ngai nĩwaekie kyendi, by the way. Nĩkĩ? Ngai nĩwaekie kyendi, aitũmba. Nũndũ sano kana ve syĩndũ imwe sya isu ithelaa ĩkĩĩsa, vu nĩ ũndũ ũthelaa. Na andũ ithaa kĩndũ. Imwe, imwe tha ndwĩthaa kĩndũ. Ni sawa. Usidanganyane. Na nĩ, ndwĩthikĩĩsye kana mbomina. Ehe. Fiona Yaki, ehe, nĩwesie ũka Kenya. Yep. Na oka Kenya from, all the way from Italy. Okie somethya school yĩtawa Ivingoni Secondary School. Ivingoni. Yeah, as metawa ata, volunteer teachers. Ehe. Ndekwenda mũsaa, ndekwenda chao. Ii, akĩtaimia na, na a communicate nakwa. Ehe. Na ndio mpaka kũmwona school. Ivingoni. Fiona Yaki. So what happened after that? That, that, eh? Mwamina kuona na what happened? That is a story for another day, eh? Ehe. Sano, sano, sano. So, Patrick, ehe. So, ukuwa unajua ati ndiwa sijui, sijui nitaenda Qatar, ehe, nitaenda, nishazoea, nitaenda Ohio, nishazoea. Ehe. Nitaenda Australia, ehe, nishazoea. But anyway, traveling is good. It's fun, eh? It's fun. And especially kana mũndũ wendete. Yeah, no, na kana we share a table with somebody you love. Waĩsa kwĩtha na safari ya mũndũ, ya mũthemba ũsu ya mũndũ wendete, ũketha wĩkũlya yu tũivikaa ve kwata. Kana ũyĩw'a nesa tu wetha mumĩte o vandũ o nini? O kyathĩnĩ kya Ngai. Aha. O vandũ, na mwekala kĩvĩla kya ĩtina, kana o show vama va Ilovi. Ndũkandilye. Na mwekala kĩvĩla kya ĩtina. Vĩla naumĩte. Ngalĩko sya Mũrang'a. Wewe ngũmanza, no nĩsĩ. Onĩsĩ ĩla ngũkũlya. Mwekala kĩvĩla kya ĩtina, ve kũleta vali, ũkĩtothelende. Na, na ngalĩko sya kũya, ngalĩko sya Mũrang'a. Ehe, it was a kĩthaithoni. Yeah, it was a private thing, eh? Ehe. Na so, twekala kĩvĩla, kĩvĩla kyetina na mamali safi. Yeah, na, ehe, mamali safi. Wala yu ĩkũlya safari thoi. So, yu nĩaki? Twĩvika Ilovi haraka ata? Twĩvika, na kwanza, saizi kwanza mũvika haraka. Ũkakũlya, mbona Ilovi nĩ vakuĩva mũno? Nĩ vakuĩva mũno, mba, na sisi na mũndũ wendete, wenda spend ĩvinda ya sanga nake. Yeah. Nĩ mapenzi ya Ngai yamombie maili atende. Alafu ĩndĩ wĩka vandũ ũyũ, ũyasya, the conduct. Ngũmanzi. Na ĩtũ tũlike katika. Aya. Pati kila msinzo no ache na imagine combination ya masista no na mjanja. Hey, hey. Umetwa athio na tuizioka mĩtũkĩ. Aya, vina tazilie ba masiva ndo na ndilikana beta wata. And it was nice. Ese Pati, ve andũ asu ũtindaa na mo ketha ũwe wĩ mweanĩ. Na ve angĩ ũtindaa na mo ketha wĩkũlya kĩtindo kĩkathela ndĩ. Yaani mũthenya ũsu ũkathela ndĩ ũthe. Lakini ve andũ angĩ, you for me, anyway, I can't. No, no, nĩ si. Masi, yep, it's about ũndũ wosaa mũndũ. Nĩtũnotinda na mũndũ ũkakũlya, "Yu endethya ata?" Itondo tutindaa na shabiki witũ va, tũmwendete mũno. Na tũtaamwona, imagine. Tũtaamwona. Ai, connection isu ĩ. Ehe. Connection isu no nũndũ tu interact ya ba. Yeah. Okay, akina Nancy Mwende imbia Stano, lazima nikuone. Anakuwa Stano, I miss you. Utanilaki. Na mũndũ ũsu izo na mũyaikata. Tuyaweza kuonana. Imagine. Na maybe nĩtũonania norwa. Aha. Osa ngethi kuma ngona kwi shabiki wĩtawa Augustine Kanani. Augustine. Augustine, by the way, nĩwe wosetwe nĩ Governor Malombe kũtwĩka deputy wake kwa county ya Kitui. Ah, he is listening. Kumbe tuko ndani. Tuko ndani ya serikali. Serikali ni nzini. Tuko serikalini, by the way. So Augustine, thank you nũndũ waikala mitamboni ya Athiani FM. Na Augustine, ndũkolwe nĩ Stano na Masi. Walika. Walika, please, ndũkale kũna njau. Nĩtwethĩte sia. Singi Mumbe agatwĩa, vo mitamboni wathi nĩ wainawa nĩ B S Kaviru. Ũmũlilikanasya arusi yake. Ndwambĩie nĩw'o wainawa. Ĩ, nĩwe walikile naw'o. It was the theme song. Yes. Ita uma siketha mbezini. Theme song. Isana nĩwongamĩte andũ zikuliko nyena wĩsĩ na mbĩa nĩ yatũmene. Nĩwakethwa nĩ Jones wa US. Pa Jones. Yes, long time, eh? Onake e vo mitamboni ya Athiani. By the way, Jones, kwanza pia wikala which state, eh? Because my, nangweza kutavya off air, eh? Yeah, 'cause my sister-in-law, my sister-in-law. Nitajuaje niko na Jaluo kwa nyumba? Yeah. My sister-in-law anakaa Ohio. Ehe. Yeah, etwa Syombua. Yep. Kwa hiyo mumwita sweet nũndũ wa sweet Syombua. Sweet Syombua. Ngethi kuma ũla ve Sarah Kamba Queen, I just know mambo long time. Oh my goodness. Vate ka kienyeji kantwa loko manana ko kuya. Ndiye visa ningi. Kaandika kasya keka ni mũndũũme we ndiũvĩtya. Sarah Kamba Queen. Asiana. Visa yakwa no ni ya comment yasya masike kana ai mũndũũme. Wewe singe ku. What is Sarah Jona Kamba? Yasya ni wa kakeani kakeani wani ukitui kuona kwitu. I think I met this girl, eh? Wapi? Hai. Sana ndipe mũndũ ũtakumanya nake we. No, I remember the pay mawakyu kuku, the Java studio. Sarah Kamba Queen. I don't know, kana, no, kana Sarah, Sarah, ni wewe Sarah? Si sura, tisu, ni wewe. Yeah, tiwo, tiwo. Tiwo. Yeah, yeah. I think Sarah, ebu watawetu mana kana ni wewe, kana ti iwe. Ketha ni walk you kuku, Stano, kwa tutabi kana ni, I think she is this girl, eh? No akethanya ya bodaboda yasya enda wathi wa Kimango tumũkethie vo mitamboni ya Athiani. Ũla ũngĩ nĩ iwe akakudikize. Simon Munyoji fixing tires. Yes, yeah. Masi gotea huyo mzee. Azadi. Patrick Ramsey asya Stano naku ega uchoma. Na achoma ne kata. Kana nĩ vau wasya wasya waĩ nĩnĩnĩ. Kasimba kasyo munu Masi kamwetangi mimi kama brother ya Uhuru nakutaka. Aha. Ati kama? Kama brother Uhuru nakutaka. Mbona na Stano ndo private jet. Ndo private jet. We. Cosmas Kakuli chair wa mafans nĩ ũkethya. Thank you Cosmas. Na yes, yeah, we. Ehe. Cosmas Kakuli. Nini titi chavi? Mashabiki onthe ala maũngamĩwe nĩ Cosmas Kakuli. Yep. Matukũ 12. Ehe. Pepeta wala. Cheni Kanzona. Cheni Kanzona. Acha le msali ni wambe we akethea evo. Ona ndikongwenda ũyũke weka, please. Oh, wenda, okay, okay. Na yeah, okay, na mashabiki onthe. Sana ya dikita dela ngauneki we. Ngauneki cha dikita dela. Okilogenda. This is, yo. Masikini kimune kuya. Ehe. Katika church. Yep. Church itu. Ehe. Amapila. Yes. Aki nĩnambĩĩa kwona ũu. Nyie ndinawona ata na no, nũkatongenga. Amapila. Nũnamba ũsani we chuma mbe wenda sasiana tata sandi we barumba. Ona ketha ndienda. We amapila. We Kitui yani. Kitui cha ikanisa. Ehe. Nũndũ ithe tuinge kanisa itu. Like, tũlaithia. Twi ba rent. Aha. So pe pillars ila ishughulika mambo asu, Ukomia kilo kumia tukasanga rent ikauswa tukaipa rent ya chao ya church.